Minchia, l'abbiamu scripintatu! Cumplitamenti scripintatu! Ma viri ca 'un c'è nuddu ccà. Minchia, la scripintamu completamente! Ma com'è ca spirìu? Io 'u sacciu. Minchia, la scripintamu. Scripintamu, la scripintamu. 'Un arristò, 'un ristò niente. Ma po' si trova qualcosa cu 'u cucchiainu. Niente, ccà, talìa. Niente c'è. Minchia, minchia, pezzu di sceccu. Minchia ca tammurria. Ma cu cunnutu va? Minchia, pezzu di sceccu. Chissu av'essiri chiddu ca voli u discu di Gianni Celeste. A scuassa pigghiavu. Botta di sali. Cu è? Oh, cu c'è? Io 'u sapeva ca tu vinissi p'u discu. Sì, ma io voglio u discu, tu lu sai pi... Ma quali vo'? U discu, u discu chiddu, beh, cazzu di picciu. Però lo sape, quale vuole? U discu chiddu di Gianni Celeste. Minchia quantu picciuli mi purtau, chi sei scimunitu, ma com'è ca ci piaci sta musica? Oh. Mua. Minchia, ci sugnu un discu di Gianni Celeste, aspe', quali c'è? Rosa appassionata, bella, chistu. Tac. Tac. Minchia, troppo bello, bello, chistu io proprio, minchia, m'u 'nsunnavi. Ora però ti nn'ha jiri. Sì, mi nni... sì, no, non ti preoccupare, va. Ti nni va? Sì, mi nni vaiu, non ti preoccupare. Stai tranquillo però, non ti agitare. Minchia, ma picchì non ti nni va? Io non lo so picchì. Però vulissi nesciri. Picchì 'un mi purtati cu vatri? Meglio di saca. Chi sei tutto fuori? No, siete dentro. Tutto fuori. Amuri, purtatimi. Mischino. No, è meglio che ti stai a casa perché tu mi pare a me che a te la gente non ti piace. No, non ti piace, io già lo vedo. Talìalu com'è vistutu. Dai, non ci piace, non ci piace. E picchì 'un mi vuliti purtari cu vatri? Amuri, io... Amuri, amuri, ascutari un discu novu. Gianni Celeste, amuri. V'arrialu un discu di Gianni Celeste l'unu, chi bellu stu cunigghiu. Ma cu è ca t'u fici? Ti piace? Amuri, t'arrialu u discu di Gianni Celeste. M'accattavu un bellu pari di scarpi nni Cristina, ma cridi, troppu belli, cummari. Era a discoteca. Ma chi ci vinni a fari? Ma chi fu fuori fu? Ma putìa stari a casa. Ciao. Menu mali ca vinni, va. Chi è, comu va? Sta a posto? Torna con me. Sente. Amunì. A ballari. Voglio dire. Chissa l'ultima. Bella. Abbiamo, ma c'è nel senso, vabbè. Ah, ma non fare lo stronzo, saccio che ti piace. La collezione. C'hai stu dischetto a chiddu. Vedi che io saccio tutto cose. E pi chistu, cumpà? L'ingrediente segreto. Te lo dico. Mi dispiace, non tu pozzu diri. Perciò ora fai finta che tutto a posto e veni a ballari cu mia. Veramente io ccà haiu tutti i documenti ca a lei risulta. Ma che cosa? Risulta ca lei veramente ha detto è un pezzo di martello. Eh, ma io ci dissi, io ccà haiu, ma può essere ca mai ca è martello. Sì, ma è un pezzo di martello, ca io ccà haiu tutti i documenti. Eh, ma morissero, ccà haiu tutti i fotografie.